ኪዳን ዘነግህ ዘነገሮሙ እግዚእነ ለሐዋርያቲሁ ንጹሐን እምቅድመ ዕርገቱ ውስተ ሰማያት እምድኅረ ትንሣኤሁ እሙታን ሣህሉ ወምሕረቱ የሀሉ ምስሌነ ለዓለመ ዓለም። ቅዱስ እግዚአብሔር ቅዱስ ኃያል ቅዱስ ሕያው ዘኢይመውት ዘተወልደ እማርያም እምቅድስት ድንግል ተሣሃለነ እግዚኦ። ቅዱስ እግዚአብሔር ቅዱስ ኃያል ቅዱስ ሕያው ዘኢይመውት ዘተጠምቀ በዮርዳኖስ ወተሰቅለ ዲበ ዕፀ መስቀል ተሣሃለነ እግዚኦ። ቅዱስ እግዚአብሔር ቅዱስ ኃያል ቅዱስ ሕያው ዘኢይመውት ዘተንሥአ እሙታን አመ ሣልስት ዕለት ዐርገ በስብሐት ውስተ ሰማያት ወነበረ በየማነ አቡሁ ዳግመ ይመጽእ በስብሐት ይኰንን ሕያዋነ ወሙታነ ተሣሃለነ እግዚኦ። ስብሐት ለአብ ስብሐት ለወልድ ስብሐት ለመንፈስ ቅዱስ ይእዜኒ ወዘልፈኒ ወለዓለመ ዓለም አሜን ወአሜን። ለይኩን ለይኩን። ቅዱስ ሥሉስ እግዚአብሔር ሕያው ተሣሃለነ። ስብሐት ለእግዚአብሔር። ርቱዕ ይደሉ። ለከ እግዚኦ ለገባሬ ኩሉ ለዘኢታስተርኢ አምላክ ንሰፍሕ ነፍሰነ ወስብሐተ ዘነግህ ንፌኑ ለከ እግዚኦ ለጥበበ ኩሉ ኃያል ብዙኃ ሣህል አምላክ ሣራሪሃ ለነፍስ ንሴብሐከ ለዘእምቅድመ ዓለም ተወልደ እምአብ ቃል ዘባሕቲቱ በቅዱሳኒሁ ዕሩፍ ኪያከ ዘትሴባሕ እምስብሐታት ዘኢያረምም ወእምሠራዊተ ሊቃነ መላእክት ኪያከ ዘኢተገብረ በእድ ፈጣሬ ኅቡአት ዘኢያስተርኢ ንጹሕ ወቅዱስ ዜናዊ ዘነገረነ ጥበበ ኅቡአተ ቅድሳቲከ ወብርሃነ ለነ ዘኢይጠፍእ አሰፎከነ ስብሐተ ወአኰቴተ ንፌኑ ወቅድሳተ ንጹሐ ንብል ንሕነ እሊአከ አግብርት ወሕዝብኒ ኪያከ ይሴብሑ። አምላከ ብርሃን ወላዴ ሕይወት ርእሱ ለአእምሮ ወሃቤ ጸጋ ዘእምጸጋ ፍጹም ገባሬ ነፍስ በቋዒ ጸጋዌ መንፈስ ቅዱስ መዝገበ ጥበብ ረዳኢ መምህረ ቅዱሳን ወመሠረተ ዓለም ዘይትዌከፍ ጸሎተ ንጹሐን ለከ ንሴብሕ ወልድ ዋሕድ ቀዳሚ በኩር ቃለ አብ ዘለኩሉ ዚአከ ጸጋ ዘወሀብከነ ለእለ ንጼውዐከ አብ ንጹሕ ዘአልቦ ነውር ዘቦቱ ጥሪት ኀበ ፃፄ ወቁንቁኔ ኢያማስኖ ለዘበኩሉ ሕሊና ለእለ ይትዌከሉ ብከ ትሁብ ዘያፈትዎሙ ለመላእክት የሐውፅዎ ለዘእምቅድመ ዓለም ብርሃን ዐቃቢነ ዘኢይማስን መዝገበ ጽልመት እንተ ብነ በሥምረተ አቡከ አብራህከ ለነ ዘአውፃእከነ እማዕምቅ ውስተ ብርሃን ወወሀብከነ ሕይወተ እሞት ወጸጎከነ እምግብርናት ግዕዛነ ዘበመስቀልከ አቅረብከነ ኀበ አቡከ መልዕልተ ሰማያት በወንጌል መራሕከነ ወበነቢያት ናዘዝከነ ዘለሊከ አቅረብከነ አምላክ አላ ብርሃነ ሀበነ እግዚኦ ለከ ለአምላክነ ንዌድስ ከመ ወትረ በዘኢያረምም አኰቴት ንብል ንሕነ እሊአከ አግብርት ወሕዝብኒ ኪያከ ይዌድሱ። ንሤልስ ለከ ዘንተ ስብሐተ እምአፉነ ዘምስለ መንግሥትከ ዘለዓለም ኢየሱስ ወልደ እግዚአብሔር ዘመልዕልተ ኩሉ ምስለ አብ ኩሉ ፍጥረት ይሴብሐከ በረዓድ ወበፍርሃተ መንፈስ ዘኩሉ ነፍስ ይፈርሆ ወኩሎሙ ነፍሳተ ጻድቃን ብከ ይጼወኑ ዘአድኃንከ እምኔነ እማዕበላተ ውሒዛተ መናፍስት ዘኮንከነ መርሶ ሕይወት እሙስና ወዘኮንከነ ምጉያየ ዘቦቱ ተስፋ መድኃኒት ዘለዓለም። በባሕር እለ ይትመነደቡ ታድኅን ወለእለ በበድው በጸጋ ትፌውስ ወለእለ በመዋቅሕት ጽኑዓን ዘምስሌሆሙ ትሄሉ። ዘእማእሰረ ሞት ፈትሐነ ዘለምስኪናን ወለልህዋን ይናዝዞሙ ወለእለ ጻመዉ በመስቀሉ ይባልሕ ዘኩሎ መዓተ ይመይጥ ወያሴስል እምኔነ ለእለ ቦቱ ተወከልነ ዘነቢያት ወሐዋርያት አእኰቱከ በኅቡእ ኪያከ ንዌድስ እግዚኦ ወንሴብሐከ ከመ ለቢወነ ብከ ናዕርፍ በማኅደረ ሕይወት እንዘ ንገብር ፈቃደከ ሀበነ ንሑር በትእዛዝከ። ወኩሎ እግዚኦ በምሕረትከ ሐውፅ ንኡሳነ ወዐቢያነ መኰንነ ወሕዝቦ ኖላዌ ወመርዔቶ እስመ ዚአከ መንግሥት ቡሩክ እግዚኦ አምላክነ ስብሐት ለአብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ እምቅድመ ዓለም ይእዜኒ ወዘልፈኒ ለዓለም ወለትውልደ ትውልድ ዘኢየኀልቅ ለዓለመ ዓለም። አሜን።